خوینالی کردنە. لەبەد دانەسە لی، ئاو کردنە ملیا تا بایە وە هووش. بعد ما ئاو نەزم چاکەدە، یە چاکەدە، قادم. باوگم ئەسڵەن لە قەریەێ خوەمان ئنسان متدەینی وی، خادم ئیمام حسەینی وی. ئەو ئەکثەر شی متعلق بی وە باوگم، فیبدو أنه باوگم دەرسی دا من الناحية الدينية أكثر من مە. على الرغم أنه تحذیرات دایمە پێ أنه ترە نظام صدام نظام طاغیە، نظام شدیدیگە، قەبوول نیەکێ کەس نماز بکەێن بکەثافە، قەبوول نیەکێ کەس بچوو، إلقاء القبض کردنە ملیا و هاتن إلقاء قبض کردنە مل ئیمە و عائلە بالکامل. بما فی داڵگم و خوەشکەیلم و برایلم و دوێتەیل خوەشکم و خاڵوەیلم و کوڕەیلیان و بردنەمان بالکامل را سجن. خستنەمان سجن، ئیمە تعذیبمان دان، یعنی برای دەنگی شکانن. و مە دان لە عمود فقریم بحیث خەلەلی کردن عمود الفقریم، یعنی انحراف بێسە پیم، یعنی لحد ئی لەحظە و تعذیبمان وە سرە وی، مەسەلەن چوار شەو، پەنج شەو، ئەوان بردنە را انفرادی تعذیبیان دان. خوەیان تعذیب خاص نیەزانم لە کوو فرە تعذیبیان، بەس یەک روژ من، یەک شەو ئەمنێلە وسیانە لەپسا، یەک ئچریوە یەک، وشی: بعد لا تضربه، بعد لا تضربه، ترى يموت. جيب بطانية لفه بي، إذا فقد الحرارة مال جسمه يموت، لأن قلبه راح يوقف. فحسی کردن، فحس دلی کردن. وەختی نورسم لێ نورم یە کاظم برامە. خوینالی کردنە. لەبەد دانەسە لی، ئاو کردنە ملیا تا بایە وە هووش. بعد ما ئاو فمن باوگم مردووگن، من لە دەوامیم، خاڵوم محلی داشت لە سەدریە، چوین بەلەغی کردیون ئەمن وەتیون: حجي تعال استلم جنازة مال كاظم أمير سليمان ابن أختك. فە خاڵوم دی انتظار من نەکردیون، چوی لەورەیلەو استلام جنازە کردیو لە ئەبو غرێب لە مجمدە و بردنی را نەجەف. فە وەختی لە دەوام هاتمەو رەد بیم وە ئی دەربوونەیا وە شارع کفاح دیم برکە برکە مناڵ چووەو ناو لە ماڵمان برکە درەی. فە خو زانیم مناڵ وەختێ چووە ناو ماڵ یا نەذیر الخێرە یا نەذیر الشۆمە. فە دیم نەخێر، ئیمە نەذیر الشۆمە. کەس نەوێرست بچووە ماڵمان. وەسڵ کردمە نزیک ماڵ یەک ژنی وەت نیەزانی براگەی ئعدامی کردنە. خەڵەس من دی زانسم براگەم ئعدامی کردنە. هاتمە ناو هەد ژن نیشتین داڵگم چیغن وەل جنازەیا. وەتنە پیم، وەت کاظم ئعدامی کریا و خاڵود بردێ. وەتم خەڵەس م چم لە شوونیان. وەختێ وەسڵ کردمە سەر قەور لەپسا دەنگ گیری تیەێ، وەتم بوو دەفنێ کردنەس، نەکردنەس. وەختێ وەسڵ کردم وەسڵی کردنەسە شەفیرەت القبر توان دەفنی بکەن. ڕەسیمە بانی. نەیشتمێ دەفنی بکەن. وە دەس خوەم دەفنی کردم وەلیانا.